Ewele mi gan bo na mi gbe yɔyɔ ɖe. O baba Jesu tun kan mi e o. Eye de do sanfɔ bo ka na mi du teji. Akɔlɔ tun kan mi e o. Esɔ na mi zɔn ha mɛ tɔ ti de ngbe ganji. Baba Jesu wa jawu. Mi wa na mi aya cɛnu mi dagbe nu etɔn ɖo hanci yɛ Otɔ Baba kpikpe lɔ. Ewɔ e tin ɖo kɔgɔ na mi ɖo gbigbɔ etɔn dali to xwe yɔyɔ lɔ mɛ, bɔ mi do nukɔn yi kaka bo sɔ biɔ osun atɔntɔ lɔ mɛ kpodo jijɔxo kpo. Bɔ mi do to Xwejisun lɔ mɛ biɔ kpodo jijɔxo kpo. Bɔ Jihweyɛhwe jɛn mi na na kpikpa, gigo, yɛyi, aleluya. E jɛ xa, e jɛ na, e jɛ xa. Bɔ ma ɖo hɛndɛ, xota he mi na ma to osun e nyi atɔntɔ, Xwejisun lɔ mɛ, e do nyi tumɔ atɔn yɛhwezɔn Elija tɔn kpo omiɔ kpo, dohia na hwɛgbigbɔ Jihweyɛhwe tɔn kpo gbɛtɔ kpo to Jesu mɛ. Ma vɔ ɖɔ, tumɔ atɔn yɛhwezɔn Elija tɔn kpo omiɔ kpo, dohia na hwɛgbigbɔ Jihweyɛhwe tɔn kpo gbɛtɔ kpo to Jesu mɛ. E nyi fliflin na mi lɔ mɔ ɖɔ miwu ɖɔ wayi ɖo gbɔn tumɔ atɔn yɛhwezɔn Mose tɔn, bɔ e nyi kpo sin kpo, bɔ Elija tɔn wɛ e kan din kpodo omiɔ kpo, bɔ mi na mɔ ɖɔ mɔ lɔ nu tito Jihweyɛhwe tɔn, nu enɛ lɛ kpo do to xo ɖɔ ɖo gbɔn hwɛgbigbɔ zɔn he Jihweyɛhwe wleawu bo wa na gbɛtɔ. Bɔ e nyi ɖɔ mɔ mi mɔ enɛ lɛ, e na zɔn din bɔ mi ma sɔ jo to mitɔn ɖayi na oklɔ, ntoli jɔmiɔ ɖe ye mɔ yi, n mɔ jɔmiɔ yi na ɖo kplɔn we ɖo ɖe ye nɔ jlɛ nu ɖe ɖo ɖe go ɖo, bɔ mi ɖe mɛ lɛ tɔn to ewɔ kan lɔ ji bo ɖi ɖɔ wɛnɖagbe nu lalo tɔn wɛ, yovo lɛ wɛ to ye ji gblɛ kpɛ nu kpɔ ɖɔ ye wɛ nɔ sukpɔ ci wa. Cigba yɛhwezɔn na hwlɛngan lindɔn lɛ tɔn ma zɔn tito gbɛtɔ tɔn si, tito kpikpe Jihweyɛhwe tɔn, hwɛgbigbɔ zɔn nɛ tito kpikpe Jihweyɛhwe tɔn tlala ɖe wɛ. Bɔ fi e mi na mɔ e nyi tumɔ tintan e nyi Elija tɔn kpodo miɔ kpo, n tɛ ylɔ ɖɔ miɔ he xodo avɔsisan Elija tɔn to e nyi yɛhwegan Baali tɔn lɛ nukɔn. Bɔ mi na nyɔɛn ɖɔ hwenu e Elija e bɛlɛ yɛhwezɔn etɔn, axɔlu Ahabu wɛ tin to ogan ji, wɛ nyi axɔlu to hwenɛnu. Bɔ axɔlu e jɛ nukɔn nɛ lɛ, ɖe yetɔn sukpɔ sukpɔ to ye mɛ ma wa nu kpikpe ɖe, bɔ kɔfu onylan yetɔn, nudawa yetɔn lɛ tɔn gɔ fla, bɔ Jihweyɛhwe wa ɖe e nyi yɛhwegan Elija tite. Bɔ Elija na nyi ɖe, tumɔ nyi etɔn tɔn wɛ nyi, o Mawu wɛ do to Jihweyɛhwe ce nyi. Bɔ Tisibinu lɔ do ba nyi omɛ he tin to kanlinmɔgbenu nugbo, he tin to kanlinmɔgbenu na Jihweyɛhwe. Ntoli ma mɔ jlɔjɛ na ɖo wa jlo etɔn titi, na ɖo ɖɔ be mi na ɖu gbɛ mitɔn, da asi, ji vi, gba xwe, mi na mɔ ɖe yi kpeɖo to ni mi to mima lɔ mɛ. Bɔ e do nyi hwatinu Gileadinu lɛ tɔn. Bɔ Gileadinu lɔ e do nyi o sinsin, nu e siɛn gan nyi. Mi na mɔ ɖe e nyi ninɔmɛ nɔtɛn enɛ tɔn lɔsu sɔawuxia to yɛhwezɔn etɔn mɛ. Bɔ akpatitɔ lɔ ji ɖo gbɔn tumɔ etɔn lɔ he n ylɔ ɖɔ omiɔ he jɛte to hwenu e sanvɔ na e nyi Jihweyɛhwe godo, mi na mɔ ɖɔ hwenu e oxuvɛ wa wa to lɔ mɛ, ɖo nu etɔn mɛ jɛn wɛ Jihweyɛhwe ɖɔ ni ɖɔ ɖɔ jikun ma ja, mɔ ahun lɔ mɔ ma jɛ ayigba, bɔ xuvɛ bla Samalia kpodo Izraɛlivi lɛ kpo, bɔ to xwe atɔn nukɔn ye ma mɔ jikun, ye ma sɔ mɔ ahun, mɔ nuɖuɖu, ogbe ɖe, nuɖuɖu ɖe ma wu tɔn jɛ ayigba. Bɔ e wa zun gbe ɖokpo, Jihweyɛhwe sɔ wa ɖe fɔn tite to xwe atɔn lɔ godo ɖɔ: Yi, ti na ɖo yi kpe axɔlu Ahabu bo yi ɖɔ ni ɖɔ mɔ lɔ ke, nyɛ Jihweyɛhwe na hɛn jikun wa ayigba ji. Bɔ jlɛ ɖokpo lɔ mɛ e sɔ wa nyi gbesisɔ ɖo ogan mɛ, e nyi axɔlu Ahabu kpodo e nyi devi etɔn ɖe nɔ seto nɛ bo nyi ogan to e nyi jikpa etɔn mɛ, onyi etɔn nɔ nyi Abdia, e ɖɔ ye ni cite, ye sigan do yi dla oto lɔ kpɔn, na do din ogbe na onyibu yetɔn lɛ kpodo okanlin ɖaxo ɖaxo yetɔn lɛ kpo, kanlin lɔ lɛ ta nyi kukutɔ. Nugbo ye bo sɔ fɔn, bo sɔ ba nyi bibasi ɖiɖe ye ɖe ta ɖo, bɔ mɛ ɖokpo ɖokpo gbɔn akpa ɖokpo ɖokpo sɔ yi. Bɔ ɖe mɛ ɖokpo ɖokpo ka ɖo gbɔn akpa ɖokpo ɖokpo sɔ yi, e wa nyi jijɔ bɔ Abdia e do yi kpe yɛwhegan Elija to gbejizɔnlin etɔn mɛ, bɔ e yi do na Elija bo ɖɔ nu do e, bo wa ɖɔ nɛ ɖɔ, be wɔ wɛ Elija ya? Wɛ e ɖɔ, ɛɛn, emi lɔ wɛ. Wɛ Elija ɖɔ, a na lɛkɔ yi din bo na yi ɖɔ na ogan towe ahɔlu ɖɔ ni wa kpe mi to e nyi Kamɛli sin e nyi oso lɔ ji, ntoli ojikun na nyi jija. Bɔ ɖe e do ɖɔ mɔ, Abdia tɛ bɛ bu ɖɔ: Na yi din bɔ a na yi fo, ye ma mɔ we ba, bɔ ahɔlu na yi gbo ta ce. E ɖɔ: Eeo, yi bo ɖɔ nɛ, mi na mɔ mi. Nugbo fie e yi te na do yi ɖɔ na ahɔlu ɖɔ emi mɔ e nyi yɛwhegan Elija, ye wa nyi cica ɖo kpɔ, bɔ Ahabu mɔ ɛ, bo ɖɔ, wɔ wɛ to tukla hɛn jɛ wa do Izraɛli vi ji. Bɔ e ɖɔ e ma nyi emi lɛ, wɔ kpo hwɛndo etɔn kpo wɛ, yewu lɛ ma wa nu e kpe to hwɛndo lɔ mɛ, to oto lɔ ta kpo, wɛ zɔn bɔ xomɛgble Jiwheyɛwhe tɔn jɛ te do ye ji. Bo wa ɖɔ na ye ɖɔ ni wa kpe mi oso Kamɛli tɔn lɔ ji, na ye ni sigan do hɛn nu do xia jɛ gbangba. Nugbo ɖe togun lɔ sɔ wa kpo ahɔlu Ahabu kpo, e ɖiɖɔ na ye ɖɔ: Hwetɛnu wɛ mi na klɛn to akpa ɖe sɔ akpa ɖe ji? Eyin mi mɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe mi ɖe taiɖi Yɛwhe mitɔn, mi bo nɔ te to e ɖe, bo ni e ma sɔ nyi mɔ jɛn wɛ, mi basi ɖiɖe e jlo mi ɖo. Amɔ hwɛhwɛ, mi na tɛn nuɖe kpɔn. Mi yi e nyi onyi asusisa ɖaxo ɖokpo na miɖe, nyɛ lɔ mɔ na yi ɖokpo na nyɛɖe, bɔ mi na sanvɔ. Mɛ he ylɔ Jiwheyɛwhe, Jiwheyɛwhe siɔ gbɔn miɔn dali ɔ, Jiwheyɛwhe nɛ wɛ mi na ylɔ ɖɔ Jiwheyɛwhe. Nugbo Ahab sin hwɛndo mɛ, Jezabɛli sin mɛ lɛ, ye wɛ to nyi Baali sɛntɔ lɛ, ati yɛwhegan lalo tɔn lɔ lɛ, ye mɛ kpo ye bɛ yeɖe ɖo kpɔ, ye bo yi onyisu sisa lɔ, ye sɔ hu, bɔ ye sanvɔ, ye da axwa sɔn afɔnnu jɛ hwemɛ, omiɔn ma jɛ te, ye ma se gbe sɔn fi ɖe. Wɛ Elija sɛtɔ dlan gbe na do ko ye gli bo can ye ko ɖɔ: Boya Jiwheyɛwhe mitɔn d'amlɔn. Boya e to nuɖe ba yi. Mi da axwa ylɔ ɛ gli, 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 gli. Ye bo sɔ da axwa bo ze akpa agbasa na yeɖe lɛ, ɖiɖe ye nɔ ba yi gbɔn, bo tɛ sɔ ɖɔ ɖɔɖayi kaka jɛ hwedakɔ, jɛ gan e mɛ avɔsinsan hwejayi tɔn nɔ nyi bibasi te. Mɔ nuɖe kpekpe ma kinkan, nuɖe ma jɔ. Wɛ Elija wa ɖɔ na ye ɖɔ: Mi bo wa de dinvie lo, nyɛ ma ba yi ce, na mi ni kpɔn nu e na jɔ. Hwenu e e ze avɔsinsan etɔn ɖayi, e to ɖiɖɔ ɖɔ ye ni kun do lɛ do avɔsatɛn lɔ kpe. Bɔ ye kun do lɛ do avɔsakpe lɔ, bɔ e ze ɖayi dodonu, e nyi zannu 12 ɖayi, e nyi doxia akɔta 12 Izraɛli vi lɛ tɔn. Bɔ e bɛ kpo ɖe ji, bo sɔ wa bɛ e nyi avɔsinsan etɔn kanlin lɔ tɔn ɖe ji. Bo wa ɖɔ din ɖɔ ye ni ze e nyi onu e ye nɔ da sin, ye na da sin, ye ni ze oka lɔ bo da sin, na do kɔn sin lɔ ɖo onu lɔ ji to hwla atɔn vovo nu, bɔ oka vovo ɛnɛ wɛ e ɖɔ ye ni bo yi na do sigan do kɔn sin lɔ ɖo avɔsinsan lɔ ji. Wɛ eyin mi kpɔn, mi na mɔ ɖɔ doxia ɖe wɛ oka nɛ lɛ nyi kpo sin he tin to e mɛ kpo, na ɖɔ nu he e nyi bɔ mi na do mɔ fi e hwɛgbigbɔ sin ojlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn e tɔn jɛ gbangba te to finɛ. Bɔ ɖe ye sɔ basi mɔ, nugbo e wa ylɔ Jiwheyɛwhe. E xo mla Jiwheyɛwhe ɖɔ dinvie jlɛ sɔ, a ni do do dewe xia na ye sigan do mɔ ɖɔ jɛ tin na lɛnvɔjɔ ayixa yetɔn tɔn. Nugbo miɔn sɔ jɛ te bo fiɔ avɔsannu lɔ kpo sin lɔ kpo mana mana. Bɔ e wa do nyi didoxia ɖaxo ɖe he mi mɔ xia to owe ta Matiu tɔn, ni mi kpɔn owe ta Matiu tɔn mɛ. Matiu ota etɔn 3. Matiu ota etɔn 3. Matiu ota etɔn 3, afɔ etɔn 11. E yin ɖiɖɔ ɖo le, ja ma xia mi na se. Afɔ etɔn 11 e ɖiɖɔ: Nugbo wɛ nyɛ yi osin do to bibaptizi mi na lɛnvɔjɔ, ṣigba mɛhe ja to godo ce tin huhlɔn hu mi. Afɔkpa mɛhe tɔn nyɛ ma jɛ na ze. Ewɔ na yi gbigbɔ wiwe kpo omiɔn kpo do baptizi mi. Haleluya! Haleluya! Mi mɔ, bɔ e do do xia ɖɔ Jlo kpikpe Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ɖɔ mlɔ, e ka he do nyi dohia ogbɛtɔ he tin to agosu ɛnɛ ayigba lɔ ji bi tɔn, osin de mɛ lɔ wɛ nyi gbigbɔ, la vie gbɛgbɛtɔ tɔn wɛ ye na ze ɖa, ye na avɔsisan. Haleluya. Na do sigan do baptisti, bo do mɔ hwlɛngan, bɔ hwenu e mi mɔ hwlɛngan enɛ lɔ lo, omiɔ Jiwheyɛwhe tɔn nɔ bɛ to mi mɛ. Bɔ mi na mɔ miɔ enɛ lɔ sin oɖɛ titɛ ji to ehe yin otumɔ awetɔ ehe yin yɛwhegan Elija tɔn kpodo miɔ kpo, bɔ n ylɔ ɖɔ miɔ he jɛ nukɔn na Jiwheyɛwhe, miɔ he nɔ jɛ nukɔn na Jiwheyɛwhe. Bɔ miɔ enɛ, e yin jijɛ nukɔn na Jiwheyɛwhe, to hwenu e Elija e wa yɛwhezɔn enɛ lɔ kpo, bɔ e wa bɛ bu ɖo Jezebɛli sin adan nɛ, toli Ahabu e ɖo gbe na asi ɛ, bɔ e ɖɔ nɛ ɖɔ, ni emi ma gbo ta etɔn ɖiɖe e gbo ta na ehe nyi yɛwhegan he vɛ toli aho ɖiɖe e bayi na yɛwhegan lɔ lɛ ɖo be yɛwhe lɛ ye ɖo na nyla do emi gli wu wɛ. Yɛwhegan Elija e yi wezun bo hɔn bo biɔ zungbo mɛ. Fi e e hɔn yi bo biɔ zungbo mɛ te, Jiwheyɛwhe sɔ si angɛli hlan ɛ, bɔ e nɛ nuɖuɖu ɖo hwla we ji, bo ɖɔ e ɖo na sɔ zin zɔnlin na kle 40 kpo zan 40 kpo na do yi kpe Jiwheyɛwhe to Olɛbu sin ehe yin oso ji, na do sigan do kpe ha Jiwheyɛwhe. Bɔ eyin mi yin wewe hiatɔ to nugbo, mi na mɔ tan enɛ to ehe yin Ahɔlu tintan afɔ etɔn 19, ota etɔn 19 mɛ, mi na hia ganji. Nugbo wɛ, bɔ ɖe Jiwheyɛwhe na do wa sɔhia ɛ, jɛhɔn nyi, Jiwheyɛwhe ma tin to jɛhɔn mɛ. Ayi wa hwan gigigi, Jiwheyɛwhe ma tin to. Miɔ wɛ jɛ nukɔn. Sɔmɔ Jiwheyɛwhe ma tin to miɔ enɛ lɔ mɛ, bɔ mi na mɔ dohia yin wɛ co Jiwheyɛwhe sin ogbe luɛluɛ abɔɛ luɛluɛ wa yin ɖiɖi do hlan oto etɔn mɛ, bɔ e wa nɛ kɔgɔ na ɖo ɖiɖe e sigan bayi ɖo, na do sigan do yi nukɔn. Bɔ e do dohia ɖɔ hwenu e mi yin baptisitɔ, miɔ he nɔ nɔ mi mɛ, bɔ mi do nɔ la wɛnɖagbe akpakpa lɔ, bɔ mi nɔ tɛdo Jiwheyɛwhe go, na do hia oho etɔn, na do wa ɖagbe. Miɔ enɛ lɔ wɛ nɔ hɛn mi nɔte to Jiwheyɛwhe sin nukɔn. Sɔ ɖe e tin to mi mɛ, e ma ɖo na yin Jiwheyɛwhe na mi wu wɛ zɔn bɔ miɔ enɛ lɔ Jiwheyɛwhe ma nɔ e mɛ ɖiɖe oho lɔ ɖɔ ɖo. Bɔ eyin ɖɔ mlɔ mi sɔ yin Maluku sin owe hiatɔ, bɛ lɛ sɔn ota etɔn 9. Maluku ota etɔn 9. Maluku ota etɔn 9. Afɔ etɔn 49. E bayi 49. Afɔ etɔn 49. E hihia ɖo le. E hihia ɖo le. Na omɛ kpo wɛ ye na yi miɔ do hɛn ojɛ kpe. Avɔ lɛ kpo wɛ ye na sɔ hɛn ojɛ kpe. Haleluya. Bɔ sɔ ɖe miɔ enɛ ɖo na hɛn mi jɛ kpe, kpo aklɔsu ɖo na hɛn mi jɛ kpe wu wɛ zɔn e ɖɔ ojɛ kpe. Haleluya. Bɔ e do dohia ɖɔ sɔ ɖe miɔ enɛ e na to mi mɛ, e na nyi azɔn ɖe watɔ mi mɛ, na do hɛn mi kpe. Hwenu ɖe mi nɔ wa gbɔn hwlekpɔn lɛ mɛ, miɔ enɛ lɔ jɛn wɛ do jiji. Bɔ Jiwheyɛwhe ma nɔ ɖike bɔ e ni ci to mi mɛ. Haleluya. E ma nɔ ɖike bɔ e ni ci to mi mɛ. Bɔ akpa atɔntɔ he dohia, ehe yin yɛwhezɔn Elija tɔn kpodo omiɔ kpo he yin ohwɛgbɔnu sin dohia ɖe kpikpe. E do yin hwenu e Akazia wa yi gan, mi tɛ sigan ɖɔ akpa atɔntɔ kpo akpa ɛnɛtɔ kpo wɛ, ɖo Akazia wa yi gan, wa lɛzun ahɔlu. Akazia wɛ do yin Ahabu sin visunnu. Mɔ e ma ɖibusi Jiwheyɛwhe, nu e ha etɔ kpo enɔ lɛ kpo, ntoli hwɛgbledo ho ɖe Jiwheyɛwhe ɖɔ do ye go lɛ, baba lɔ kpo, iya lɔ kpo, kplɛ kpo wɛ jɛ, ɖe ye na jai bo gba ta bo ye na, aho ye na ku, avun na ɖiɖɔ hun yetɔn. Bi wɛ jɛ. Bɔ enɛ jɔ ɖo baba etɔn kpo iya etɔn kpo go. Ṣigba e ma yi ɖo yi nu ɛ. Bɔ e tɛ wa jai. Bɔ e bɛ awutu sinsinyɛn. Bɔ awutu lɔ na ku jɛ ete. Be e na ɖo bɔ anu ɖagbe, e ma gbɛ lɛ jɛ mɛ he yin yɛwhegan, bɔ Jiwheyɛwhe zan hwenu ɖe etɔ ɖo tin to gbɛ ehe o. E do devi etɔn lɛ hlan Balu Zebulu sin ogan na do yi dlakpɔn, na yi do kanfa nɛ, xo kpɔn nɛ ɖɔ be e na gan ya. Bɔ Jiwheyɛwhe sɔ dlan gbe hlan yɛwhegan Elija bo ɖɔ nɛ ɖɔ yi Akazia de, bo ɖɔ nɛ ɖɔ be yɛwhegan ɖe ma tin to Izlaɛli, bɔ jɛ na dlakpɔn, bɔ a ɖo do omɛ hlan Balu Zebulu, bo nyɔ ɖɔ a ma tɔn sɔn awutuzan to ji, mɔ a na sɔ ku. Bɔ ovi towe wɛ na yi otɛn towe mɛ. Ma o, la sin tabalaba shantoka. Bɔ ɖe e ɖɔ ɖo wɛ yi ɖo, nugbo ye lɛkɔ we ɖo gbe nɛ. Bɔ e kanbiɔ ye ɖɔ mlɔ, mɛ he ɖɔ xo mɔnkɔ na ye lɔ, na wɛ mɛ lɔ ci? Bɔ ye jlɛ nɛ bɔ e do nyɔn, e ɖɔ mlɔ, aha, yɛwhegan Elija wɛ. Bɔ e wa ɖɔ ɖɔ ye ni ɖiɖɛ wa nɛ mi. Hwenu e ɖɔ mɔ, ahɔlu do hlan ehe yin ogan, ahwangan kpodo ehe yin ahwanvi gbɛ 50 kpo, bɔ ye ɖiɖo, bɔ jɛ flɛn, bo ɖɔ ɖɔ ahɔlu ɖɔ mi ni ze ɖawe wa, bɔ e ɖɔ ni nyɛ nyi yɛwhe zɔn Jiwheyɛwhe tɔn, yɛwhenɔ sɔn Jiwheyɛwhe de, miɔn ni jɛte sɔn aga bo fiɔ mi. Mɔ miɔn sɔ jɛte sɔn aga bo sɔ fiɔ ye. Ahɔlu sɔ basi nu ɖokpo lɔ, bo sɔ ze ahwangan ɖevo hlan kpodo ehe yin ahwanvi gbɛ 50 kpo. Nugbo yɔ lɛ lɔsu sɔ yi vivasudo, nto le sɔ ɖɔ xogbe ɖokpo lɔ ɖɔ, ni mi yɛwhenɔ sɔn Jiwheyɛwhe de, miɔn ni jɛte sɔn lɔn mɛ bo fiɔ ye. Ye sɔ yin fifiɔ. Ahɔlu sɔ wa do ehe yin ahwangan 50 nɔ kpodo ahwanvi gbɛ 50 lɔ lɛ kpo hlan, bɔ ɖe ye lɛ wa, ye vɛvɛ nɛ ɖɔ jale, gbɛ mɛ mɛ 50 donu awe tɔn he ko ku kpodo ehe yin ogan etɔn awe lɛ kpo ni xɔ akwɛ to nukun towe mɛ. Ahɔlu lɛ ɖɔ mi ni ylɔ e wa, jale bo xodo mi. Wu wɛ sɔ se gbe Jiwheyɛwhe tɔn jɛ ɖɔ, jɛte bo xodo ye bo yi ɖɔ na ahɔlu gbeta ɖe un ɖe ɖo gbɔn vasudo etɔn dali. Bɔ e nɔ mlɔ mi na mɔ dohia he do hɛn hwɛ gbigbɔ Jiwheyɛwhe tɔn kpikpe ɖo hlan gbɛtɔ ɖo gbɔn xo nɛ dali. E nɔ mlɔ mi flin hwenu ɖe gan xo na Jesu Klisti to, mi kpɔn weta Luku tɔn mɛ, ota etɔn 9 mɛ, weta Luku tɔn mɛ, ota etɔn 9 mɛ, hwenu ɖe gan xo na Jesu bɔ e na ɖo yi Jerusalem, bɔ e do Jaki kpodo Johanu kpo hlan ɖɔ ye ni yi din tɛnmɛ, wleawu tɛnmɛ tɔn ɖayi ne mi to ehe yin Samalia. Bɔ Samalia lɛ ye nya ye bo ɖɔ ɖɔ mlɔ tɛnmɛ ɖe ma tin na ye to ofi le gba ye ji. Bɔ Jaki kpodo Johanu kpo ye gble xomɛ ɖe, be mi ni ylɔ omiɔn ni jɛte ɖo ye ji bo fiɔ ya? Wɛ Jesu ɖɔ be mi wlɛ ma tlɛ nyɔn ogbigbɔ he tin to e mɛ. Mi na xia e to ehe yin Luku sin wema mɛ, ota etɔn ta 9, afɔ etɔn bɛ lɛ sɔn 51 jɛ atɔn. E sɔ wa jɔ hwenu e na ojlɛ yiyi do aga hwenu sɔ, e ze nukun etɔn xwete ɖo Jerusalem yi ji. E sɔ do mɛɖagun hlan nukɔn etɔn. Ye sɔ yi bo yi biɔ gbeta Samalitɔ lɛ tɔn de na ɖo wleawu ɖayi mɛ. Ye ma sɔ yi, na nukun etɔn tin ɖi mɛ he je Jerusalɛmu wutu. Hwenu e na nukplɔntɔ etɔn lɛ Jakɔbu kpo Johanu kpo mɔ mɛ, ye ɖɔ mɔ, Oklunɔ, hiɛ na jlo mi ni ylɔ omiɔn sɔn aga na e ni fiɔ ye ɖile Eli wa do? Ɖile Eli wa do, bɔ e ɖɔ, shigba e lɛ bo wɔ xa ye bo sɔ ɖɔ mɔ, mi ma nyɔn gbigbɔ nkɔ mi tindo gba, na Ovi gbɛtɔ tɔn ma wa na do hu ogbɛtɔ tɔ sudo, adavo na do hwlɛn ye gan. Aleluya, aleluya, aleluya. Bɔ e dohia ɖɔ nugbo to ojlo kpekpe Jiwheyɛwhe tɔn ma wɛ ɖɔ gbɛtɔ ni vivasudo, gbɛtɔ ni kuku. Wu wɛ mi na mɔ ɖɔ wacinu Galadi tɔn he Elija do nyi, wacinu Galadi, Galadi ni o ɖɔ ɖɔ nu e sinyɛn, xomɛ gble wɛ hɛn Elija bɔ e do ylɔ miɔn do ye ji. Ntoli nɔ e ylɔ miɔn do ye ji kɛlɛ wɛ a, e tɛ sɔ ylɔ miɔn si wɛ to avɔsisan lɔ tɛnmɛ kɛlɛ wɛ a. Ntoli e sɔ hu ehe nyi yɛwhegan lalonɔ lɔ lɛ, e gbota na ye mɛkpo pata. Wu wɛ mi na mɔ nu e zɔn bɔ alindɔn etɔn do gɔ lɛkɔ wa gbɛ, e do la lɛkɔ, e do nyi jijɔtɔ ɖevo do gbɔn Jean Baptiste mɛ, Johanu Baptiste mɛ, bɔ e do wa gbota na wu ɔ lɔsu. Wu wɛ e do dohia ɖɔ mi he tin to Klisti mɛ lɛ, gbigbɔ e to kla do mi lɛ, bo nyi gbigbɔ gbɛtɔ tɔn. E ma nyi gbɛtɔ lɔ lɛ ji wɛ mi na ylɔ miɔn lɔ do. Gbigbɔ e to azɔn wa to ye mɛ, wu wɛ mi na nɔ yi bla, wu ji wɛ mi na ylɔ miɔn do. Bɔ mi na sɔ mɔ akpa awetɔ hwenu e nu mɔnkɔ sɔ jɔ, hwenu e Jesu Klisti ye do wle to jikpa, ofi e tin te, bo tin to ɖɛxo te, e ba yi nɖe bɔ mi na mɔ ɖɔ nu enɛ dohia de trala bɔ e dohia ɖɔ hwɛgbigbɔ Jihweyɛhwe tɔn e kpe ma do blɔ. Ntoli uwɔ lɔsu wɛ ɖɔ na devi etɔn lɛ ɖɔ ni e ma ɖo hi e ni sa cokoto etɔn, avɔ etɔn lɛ bo xɔ hi. Bɔ devi ɖokpo yi hi bo ɖe to na e nyi ahwanvi gbɛ he xodo mɛ he ja Jesu Klisti wle gbe to ojikpa lɔ mɛ, bɔ e sɔ ze to lɔ bo sɔ gɔ ɛ do, bo ɖɔ be jɛ ma nyɔɛ ɖɔ mɛ hu gbɔn hi dali wɛ e na hu gbɔn hi dali. Haleluya! E ɖɔ be e nyi jlo emitɔn, emi ma ɖɔ na emi tɔ, bɔ emi tɔ na sɛ ahwan, angɛli ahwankpa ɖaxonɔ lɛ lɛ do emi na ɖo fun ahwan na emi. Shigba ɖe e ko kan ɖo wɛ ɖo na wlan ɖo, uwɛ ɖo nyi didohia ɖɔ to ahwan funfun mitɔn mɛ nu bɔ mi na xo ɖɛ, mi na wle gbigbɔ nylankan lɛ bla, mi na ylɔ miɔn ɖo gbigbɔ nylankan lɛ ji. Shigba mɛ he mɛ gbigbɔ enɛ lɛ te, mi na ylɔ mɛ enɛ lɛ na hwlɛngan. Uwɛ mi ma ɖo nyi mɛ he na da hwɛ na, ntoli e ɖɔ ɖɔ mɛ he da hwɛ na nɔzo etɔn e na da hwɛ na. Uwɔsu Mawu ni xwla mi na mi ni ma nyi ohwɛ da na nɔzo mitɔn tɔ blo to Jesu sin nyikɔ mɛ. Bɔ akpa atɔntɔ lɔ, mi na mɔ hwenu ɖe e jlɛ wa sɔ na Elija, e ni sigan do yi kpe, o yi sɔn ayigba ji, bɔ e do biɔ osɔ kpo kɛkɛ miɔnnɔ kpo lɔ lɛ ji. E nyi dohia kpikpe ɖe he dohia ɖɔ miɔn e hɛn wa lɔ, miɔn e tin to e mɛ lɔ, miɔn lɔ e hɛn sɔ yi dohia ɖo do lɔ mlɔ, miɔn enɛ e gbɔnvo na e nyi jlo kpikpe Jihweyɛhwe tɔn. Ntoli nu wɛ e nyi nu dabla bɔ e na ɖɔ hɛn kɛkɛ kpo sɔ miɔnnɔ kpo mi jlo na mɔ nu mɔnkɔ. Shigba ni mi lɛ mi mɔ nu mɔnkɔ egbe, ma gan nɔte. Mɛɖe ma nɔ nɔte to miɔn Jihweyɛhwe tɔn nukɔn. Miɔn lɔ sɔ ɖe nɔ nɔ mi mɛ na mi ɖo wa ɖagbe. Ni Jihweyɛhwe na zan na ɖo wa nylankan, mɛɖe ma nɔ mɔ hɔnhɔngan. Uwɛ zɔn bɔ e mi xixia to e nyi Osɔhia lɛ mɛ, ota etɔn 19 bɛlɛ sɔn afɔ etɔn 14. Mi na hia ɖɔ ahwankpa he tin to olɔn mɛ lɛ sɔ tin to hixodo to godo to osɔ wewe lɛ ji he ye do alavɔ dagbe dagbe na wewe ma ɖo ji o. Haleluya, haleluya. Bɔ mɛnu lɛ wɛ do ahwankpa enɛ nyi? Mi, axɔ jɛ gigo tɔn he na wa, ahwankpa he mi na nyi to Jihweyɛhwe sin akpa, osɔ wewe ji wɛ mi na xɛ, uwɛ wewe lɔ do nyi ahwangba sin hia. Shigba osɔ mitɔn ma nyi miɔn, e ma nyi ohwɛdida sin hia. E do ye mi. Bɔ azɔn dagbe dagbe mitɔn lɛ wɛ ye do ylɔ ɖɔ azɔn adodo tɔn nyi alavɔ dagbe dagbe na wewe ma ɖo ji o. Uwɛ ni ɖɔ mlɔ ohia mɔnkɔ wɛ sɔawuhia Elija ɖayi. E ma lɛkɔ bo na yi lɛkɔ yi jijɔtɔ na ɖo lɛkɔ anyi ɖo to e Baptisi Jan sin agbasa mɛ. Kan bɔ e na sɔ gbota na. Uwɛ do dohia ɖɔ mlɔ, hwɛgbigbɔ zɔn Jihweyɛhwe tɔn e ko lɛ xoxoxoxo bɔ to nuyiwa ɖe jɔ kpodo yɛhwegan ɖaxo ɖaxo lɛ kpo. E sɔawuhia e mɛ. Ni mi wo to sun ɖevo mɛ biɔ gbɔn jɔmi ojiwiwe tɔn dali, mi na sɔ mɔ Klisti Jesu hwenu ɖe e sɔawuhia to so lɔ ji to gigo etɔn mɛ, bɔ e Elija kpo Mose kpo tin to aɖusi kpo amiɔn kpo nɛ. Mi na tunwun ohia e nu enɛ lɛ kpo do nyi. Bɔ e na ɖo ye mi ɖɔ mlɔ, ohwlɛngan zɔn ma nyi nu fɔtɔn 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 ɖe, nu kpikpe ɖe wɛ bɔ mɛ e hɛn hwlɛngan bu e kpo to eɖe si. Bɔ un ma sɔ yi nukɔn gan o, mi gbɔ mi ni xo ɖɛ. Baba, to Jesu sin nyikɔ mɛ, mi mɔ ɖɔ dohia miɔn tɔn atɔn lɔ lɛ kpodo e nyi yɛhwegan yɛhwezɔn Elija tɔn kpo e hɛn e nyi hwɛgbigbɔ kpikpe towe dohia ɖo hlan gbɛtɔ. Bɔ un ma sɔ sigan ɖɔ ɖɔ lalo wɛ ji nu enɛ, yovo lɛ wɛ to ye kan wɛ, yovo lɛ sin nu wɛ ehe, ojlo kpikpe wɛ na we na anugan ɖoɖo ogbɛtɔ lɛ taeɖi ovi towe. Bɔ mɛɖe kpekpe e na ylɔ we ɖɔ otɔ, mɛ enɛ ɖo na tin to Klisti mɛ. Mɛ ma tin to Klisti mɛ ɖe ma gan ylɔ we ɖɔ otɔ, e ma gan mɔ we yi taiɖi otɔ, e na mɔ we yi taiɖi Jiwheyɛwhe, mɔ Jiwheyɛwhe hwɛdatɔ wɛ nɔ yin na e yin nudida etɔn lɛ. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ yewo e ma mɔ hwlɛngan lɛ ɖo gbɔn xogbe he dali, ɖo gbɔn numima he dali, n xo ɖɛ ɖɔ a ni na ye, to etɔn gbigbɔ tɔn ni hun, ayiha etɔn ni hun na ye ni sigan ɖo mɔ nu jɛ mɛ bo na ɖo mɔ ɖɔ nu lɔ nu kpikpe ɖe wɛ, hwɛgbigbɔ zɔn kpikpe ɖe wɛ so Jiwheyɛwhe de na hwlɛngan kpikpe gbɛtɔ tɔn to Jesu sin yinkɔ mɛ. Ye o sɔ dlan bu sɔyi lɛ bo tɔn sɔn yise mɛ sɔ ɖe emɛ o ku sɔ, n xo ɖɛ ɖɔ a ni dlan gbehan ye to amlɔ yetɔn lɛ mɛ, to dlɔ yetɔn lɛ mɛ, to nuyiwa yetɔn lɛ mɛ, na ɖo sigan ɖo lɛkɔ na ye wa. N to ɖe a ma jlo gbɛtɔvi ni dɔn, a ma jlo gbɛtɔvi ni gbɔn hwɛdida towe mɛ. A ɖo mi we yi we taiɖi hwlɛngantɔ to Klisti mɛ, a lɛzun baba na mi. Mɔ hwɛdida ma sɔ tin to te kpɔn mi. Bɔ n xo ɖɛ ɖɔ ye ni mɔ nukun na ɖo sigan ɖo mɔ hwlɛngan, yewo e gbigbɔ dan tɔn, osinmɛ tɔn, jɛhɔnmɛ tɔn, ayihungban tɔn, gbigbɔ ku tɔn lɛ ɖo kiklɔ. N xo ɖɛ ɖɔ kantuntun ni yin yetɔn to kpikpe mɛ to Jesu sin yinkɔ mɛ. Abasi baba, to Jesu sin yinkɔ mɛ mi xo ɖɛ lɔ te, ni shɛ. Bɔ mi wa ɖe gbe ɖɔ mi na ɖo walɔ ɖagbe na ɖo ma numima ɖo gbɔn ehe yin ama mitɔn lɛ, nuwɛnkun mitɔn lɛ, kabi xogbe kpikpe ɖe sɔn kɔgɔ na Jiwheyɛwhe tɔn, bɔ nu e mi na ma to vivɔnu ehe yin xota etɔn wɛ do yin dotɛ vɛ he yovogbe ylɔ ɖɔ curcuma kpodo azinkan he ye klɔ bɔ e we kpo. Bɔ ni mi mɔ koklozin abi trotrozin bɔ mi ko zan, akan nɛ lɛ ma bɛ dlan blo, mi klɔ bo xia ni xu bo mɛ si bo mɛ plɔplɔ na ma mi ni li ni mɛ plɔplɔ bo yi fo dotɛ xuxu pludu nɔ lɔ kpo ɖe mi ko li kpo na ɖo sigan ɖo klɔ aɖu. E nɔ we aɖu titengbe wɛ, nyɛ nɔ zan. Bɔ hwetɛgbe ɖe n yi e yin doto he nɔ kpɔn aɖu de, e ɖɔ etɛ wɛ mi do zan bɔ aɖu mitɔn ɖo yin wiwe ɖo mɔ, numɛ mitɔn to plɔplɔplɔplɔ? Bɔ n ɖɔ dotɛ vɛ wɛ n nɔ zan kpodo azin sin akan ɖe ye klɔ bɔ e we sin kpo. E ɖɔ nu ɖagbe wɛ, nu ɖagbe wɛ. Shigba mi tɛnkpɔn bo sɔ nɔ yin ehe yin pâte dentifrice ɖ'emɛ. N yɔ ɖɔ ye lɛ na ɖo sa nu nugbo, e ɖɔ nɔ anyi ɖokpo ɖokpo ɖ'emɛ. Shigba dona ɖagbe ɖe wɛ dotɛ vɛ lɔ yin to agbasalan mɛ na ɖo gbɔ nutitɛ nylankan lɛ ye ylɔ ɖɔ cancer, ye ylɔ ɖɔ tumeur, ye ylɔ ɖɔ arthrose. N gbɔ, e sɔ nɔ klɔ numɛ bɔ numɛ nɔ we pepepe ɖo e nɔ hu bactéries buccales lɛ, owan nylankan to aɖu mɛ lɛ. Xo enɛ lɔ go wɛ n na nɔte ɖo bo na ɖɔ na mi ɖɔ mi yin ɖɔ do ci bo sɔ yin ɖɔ do hwlɛngantɔ Klisti Jesu tɔn. E sɔ yi hweɖevonu, sun ɖe ja mɛ gbɔn jɔmiɔn Jiwheyɛwhe tɔn dali na numima mitɔn. Mi nɔ ɖagbe, hun Jesu tɔn ni bu mi to gbejizɔnlin mitɔn lɛ mɛ. Onylan ɖekpe ma jɛ dali mitɔn, nu e kɛntɔ na jlɛ han lɛ kplɛkpo na lɛkɔ yi mɔ ehe yin jijlɛtɔ etɔn bɔ ye na mɔ ɖɔ mlɔ mi ma yin onu tata ɖe, bɔ e na yin kunnu e na ɖo ɖe to ɖe e na kanbyɔ mi ɖɔ etɛ wɛ mi hɛn mi zɛn mɛ bɔ mi na gbɔn flɛn ma la wɛn ɖagbe na ye. Mi yi jijɔho Jiwheyɛwhe tɔn, e sɔ yi hweɖevonu. E ɖabɔ. Iko kpɔnɔ ko yi wɛ tɔn do sanfɔlɔ mi.